Ai, nge irang, nge irang, ami dube rasi nu thik lin. Thik in pagwa kano in. Endo na nen ho den jari ya ore. Puisa nyasir do, nanda banua mitanya. Puisa en, puisa china jua kana mitanya. Rasi nu tia inti, rasi gi rasi nu mitanya. Bulu ama mitanya. Ara in rasi kore nu le, uju bat uju ke. Yukare nu bale ar. Uju ke ar. Rasi aka iye nu te nyiti puisa. De bano ge bano wa mitanya ar. Uju ke ar de. Kon pa sena kana? Ale ho, kon pa sena. Pa ar kolom ko ja iye te chalu i minti do kayar na. Uju ke ar mokka bilar nai ar de. No, anda i kolom paiti ko ntir do kaya. Impa, impa, seno ar chot bo lekena nyamli ar de. Uju ba, uju ke inta. Thinga me do maran lekena horwa ka endrna thiti jari ar. Hendo, kon pa seno ana iye kolom ko iye chalu i minti kaya honor ke honor ar. Uju ke ar. Tani paiti, chimi paiti. Aur talaga uju ke ar. Di nguri nuli ar ini range chaba kidi. Amdo nipa nipa china met bai tanam do, ina kin kaji, amdo ina pa met bai sora gai mu sora. Amdo imin bari medan na kaji. Kando. Samat kokor met dani met. China be ami, amdo china bugin ho. Samat chara bo, chara bo kai ke. Ama i patu bail ka ane ne joni nail ka dalam naki ke no inta kore. Nu bule keno jana gom kaji be amdo. Nu bule keno kaji, ha? Ora war gatai ne juga tul met kokor. Saben deke makan. China be rum. Sori, emme sori, me. Me, aja china kai rupu ada na ka. Marta china rupu ada ka. Hah? Oi, am china. Dikhe, dikhe, dikhe. Emi, sora dikhe. Karai dodo kata, emi, emi, emi. Karai, am china balti em dodo, ha? Sora, jaji mutera kajir tu, iye kan, karai sama, iye sama balti em dodo ka kaji. Tapa mena, mena ni. Am tapa mena. Chilikin tapa mena, abe, abe. Emi, sora na. Am tu jilu kain libu. Abe, wo koi ki nundar na mena ni. Bom nundan ka? Ai, ai. Odona me. Sumpur ini orang minta. Am nen, nina ko gem nute ne jesa da bade am baki kote ne nuke chana dan nan gari ria motor ria chaka ko sobe makarin te baket giam soben. Akarin puisa nyasim do kam manye do. Puisa de china apun jo enta daru tu te rua tu te jo akan enta ne ruku yula te maku ye. China apun rua le na, ha? Enta ko na rua na enta ne nara le na itna jome na am do wa par ko do bekena nina ko gem nama jai kul ke. Enta ina ko do koi sapa ya na? Am do pai te kul mer yo enta jai wa kor gem do bekena rasi gem nu. Rasi do inui kita do renge inre do. Rasi gem nui mene, ja, chimi tere rasi gem nui. Endo bule kena chana do mujhe endo mandi asi ke chana do mene, mandi ke do bano. Mandi am puisa sim do bano ge bano mene. Endo kona te jue. Ha? Puisa do kona te jue? Am okona ten baiti do kam seno to impa gem seno en. Enta chana apu me mudi tude. Latar sai gem seno impa. Latar sai china endo je kende sai seno. Enta chinam chike ten enta? Latar sai gin sen. Am enta am sen lena ro, na itam chirgele am enta jana jitana kage, am enta gari mende tingu kure, en tyre ko sob kulo choge. Ai sobe na nya karinge, am iye mo ko. Nin banti ko, na ko, na ko, sobe na karinge. Ina na indo kanya karinge. Karinge sobe na. Am diyen rasi nutia, puisa ke am mani. Kanyi mam ta ne, banda. Ada, udah, aran gin sen lepen, inta inka je sen na. Nina, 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 musin. Nina makaring ita ikina, nina na. Ai, nina nya karing iya. Nina makaring ita ikina, tani makaring leta diyen nu baki leta, na nya gure trinna. Am jana sobe makaring ita na. Ai, sobe nya karing ai gure. Makaring am ne na ko. Puisa kam manye do. Ondo barsin dan uwa makaring teme, saben. Uwa bukan nya karing iya. Enda china makaring ita na? Ai, dan na ko sobe na nya karing. Chimin disim ta ju tano tante na, am nina makaring te sobe makaring te na, ai na bita kira mente ita ini kaji inte na mente ita na halo rule te nya gulda, am sobe makaring te am namam do. Ama piti piti likani amde jana undi likani jana kam dana. Nako jan paitri lagu tu chi bano? Paitri china paitri lagu tu nama. China gari china na chakare na china tu na sana hoyo tu na sana hoyo tando. Apiran tando la musinya din do. Apum ta apir gari agu tu renta apiran tando tu sabo kachuda. Ando apuñ bure ka agu tun mente. Agu tun ke chan tane, na to ta na, ana, ne hoban ke 5 borsa andi ne na to ko mindo ko ka ko ju ke jana ka ko mena tana. Nimi renge kotor mina lang reo. Am ne ninna ko makarin tiam nama, ninna karin ke tu esu buki mada tana. Musinge apuñ bure agu tun me ando, apir gari. Ne, ya apir gari ne, tar tingu tu rapung gari ne, ne chaka ne, na, ne, na. Ene, inka sena tana, ene, ta apir ne. Iya, ene na te. Iya, ene, apum agu tu de. Ente, ina ko, ene, ina ko, sama makani te nam tana. Apum agu tu de, che. Jom tana pe na, da buski chaba, ene, pasapen. Na, den, ne, rasi ke pe nu kere, na, da kua ko kape rum kua. Urum dola, urum ke am, puisa kame mia. Na, da hon ko mana, renge te mina kue. Oi, mina mona te ne, renge te mina, me, gai bo, hora. Undim kua te ko to bangkur na ente. Ani, na, ke mira nirti mandi, kamai te sena, rani si dan pa. Ado chauli kam agu yendo china tanyi makma. Chauli china, chauli, chauli tinta china, chauli kan ruku yula tinya agu liya. Ame sam nu kan sam peste mira kan mira ka. So, ya pi mer hora ko. Am di imin bari min. Impar. Nan bile mer hora ko sama ko. Uri men chara bo kain kir. Rami mer ram no. Am sama kokor met. Am sama bukan mila utara. Am.